Профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурс традиционнӧя таво вились ӧктіс ӧтлаӧ быдӧс Кудымкарскӧй районісь велӧтіссезӧс. Мыччавны кужӧммез мӧдӧдз очнӧй этап вылын образовательнӧй учреждениеэзісь уджаліссез ӧксисӧ Кувинскӧй коррекционнӧй школаын. В этом году конкурс профессионального мастерства посвящен 90-летию образования нашего округа. И в этом году у нас семь номинаций. Обязательно присутствует номинация — это учитель основной и средней школы. Традиционно это номинация «Учитель начальных классов». Также мы в этом году впервые проводим такой конкурс, как «Самый классный классный». Сідзжӧ номинацияэз лӧсьӧтісӧ коррекционнӧй школаись велӧтіссез понда. Нійӧ торйӧтісӧ кык вылӧ: это педагог социальной направленности и педагог коррекционной школы. Очнӧй турын участвуйтісӧ 21 велӧтісь. Любой учитель, мы знаем, может, умеет и знает все. А вот те педагоги, которые участвуют уже в профессиональном конкурсе, мы считаем, что это уже они показывают то, что есть и что выше и дальше за гранью бытия. Мы считаем, что вот именно те учителя, которые участвовали в конкурсе, во-первых, они показывают вот те изюминки, те наработки, которые могут использовать коллеги. Это касается и родного языка, это касается начальной школы, и средней школы, и вот других номинаций. Вот проведение таких конкурсов выигрывают все: и школы, и учителя, и ученики, которые присутствуют. И опять же, в тех школах, в которых мы проводим, это также и дисциплинирует, и также зовет на новые творческие начала, на новый уровень работы. Мыччавны бытшӧм уроккез и сетны коллегаэзлӧ мастер-класс — быдӧс этӧ конкурсанттэз керисӧ ыджыт желаннёӧн. Биологияын велӧтісь Ольга Бражкина нуӧтіс конкурснӧй урок ӧкмысӧт классын. Велӧтӧм материал сьӧрті закрепленнё муніс орсӧм пырйӧт, мый видзӧтіссезлӧ бура гленитчис. Победа дынӧдз туйыс вӧлі не кокнит, но нія тӧдісӧ, мый понда пессисӧ. Профессионализм и удж дынӧ сьӧлӧмсянь радейтӧм мыччаліс и учитель-логопед. Потрогай иголочки у кедра и у сосны. Твердые. У кедра твердые? Мягкие. Или у сосны твердые? У сосны. У сосны твердые, а у кедра? Мягкие. Мягкие иголочки. Хорошо. А логопедическӧй занятие вылын Ольга Радостева тӧдсӧтіс кыкӧт классісь велӧтчиссезӧс кӧзъяинӧн. Мыччаліс челядьлӧ быдкодь кӧзъя пуэз. 30 минута коста нія ештісӧ орсны, тӧдмавны юржугданнэз и гижны творческӧй удж. Велӧтӧм петіс жыв кыдз ловья. Эта понда велӧтісьӧс ёна ошкисӧ. Комиссия торйӧтчис, мый эттшӧм кужӧммез мыччалӧны только медопытнӧй и мывкыд уджаліссез. Быдӧс нуӧтӧм мастер-классэз сьӧрті лоас керӧм анализ. Торжественнӧй церемония вылын лоасӧ висьталӧмӧсь победителлез. Кудымкарскӧй районын «Учитель года 2015» аддзас ассис медбур велӧтіссезӧс. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.